Бур рыт, кыдзи пыр тайӧ здукъясӧ, видзӧданныд «Талун» программа, студияын Анастасия Тюрнина. И выпускын сӧмын медшӧрыс. Некодӧс оз вунӧдны. Наши близкие защищают нашу страну и ее свободу. Юралысь паныдасьліс спецоперацияӧ пырӧдчысьяслӧн семьяяскӧд. Пес лоас. Сыктывса ас вылӧ уджалысьяс кутӧны лача регионса мынтӧдъяс вылӧ. Тӧдӧмлунъясла школа. Например, вот датчик температуры позволит нам измерять более точно температуру. Печора гимназия озырмис выль эмбурӧн. Торъя операцияӧ пырӧдчысь боечьяслы Комиысь гуманитарнӧй отсӧг нуасны веськыда колана инъясӧ. Ыстасны сійӧс, мый корӧны служитысьяс. Та йылысь юӧртіс республикаса юралысь Владимир Уйба боечьяслӧн рӧдвужкӧд аддзысьлігӧн. Сёрниӧ йитчис став республика видеоконференция пыр. Паськыдджыка Татьяна Супряткина. Залын мобилизуйтӧм да доброволечьяслӧн мамъяс, гӧтыръяс, рӧдвужыс. Водзза паныдасьлӧмсянь колис куим тӧлысь. Унджык юалӧмыс венӧма нин, а кутшӧм мытшӧдъяс кыптӧны, пыр жӧ венӧны. Юралысьлӧн чорыд дӧзьӧр улын. Почти год уже продолжается специальная военная операция. И сегодня наша страна, по сути, просто противостоит не просто коллективному Западу и войскам НАТО, а по сути мы противостоим вселенскому злу. И зло это стремится подчинить весь мир своему порядку, своему бесчеловечному порядку. И, конечно, сохранить и отстоять суверенитет нашей Родины, нас с вами, наших детей, конечно, можно в этой ситуации только с оружием в руках. Наши близкие защищают нашу страну и ее свободу. И в этом смысле я все время повторяю, что наши ребята настоящие герои. И в этой ситуации победа будет за нами, и другого варианта не будет. Республика ёна отсасьӧ аслас боечьяслы. Гуманитарнӧй груз воӧ быд кар-районысь, некод оз кольччы бокын. Посылкаяс ӧні воӧны веськыда частьӧ, кӧні служитӧны Комиысь зонъяс. Юралысь ветліс нин на ордӧ, сёрнитіс боечьяскӧд. Найӧ юксисны, мый медъёна колӧ. Сійӧс ӧні и чукӧртӧны передӧвӧй вылӧ. Уна юалӧм рӧдвужлӧн удждонъяс серти. Быд тӧлысь пӧ лыдпасъяс торъялӧны. Но та вӧсна кывкутӧ Россияса оборона министерство, а оз регион. Ассьыным мынтӧдъяс республика вештӧ ас кадӧ да тырвыйӧ. И оз юкны мобилизуйтӧм, контрактник либӧ доброволеч вылӧ. Колян восянь дзик ставныслы вештӧны да отсасьӧны ӧткодя. То, что касается денежного довольствия, те, кто был призван по мобилизации, и денежного довольствия военнослужащих, добровольцев, так определил законодатель. Если ваш супруг непосредственно будет принимать участие в боевых действиях, в непосредственном соприкосновении с противником, он будет получать соответствующие деньги. Если этого не было, они были в районе переформирования или в районе отдыха, или ещё чего-то, соответственно, денежное довольствие меньше. Президентлӧн индӧд серти спецоперацияӧ пырӧдчысьяслы сетасны боевӧй действий ветеранлысь статус. Ӧти зон шыӧдчӧма военкоматӧ татшӧм званиела, но сылы ӧткажитӧмаӧсь. Не отказывают, там просто было написано, что этот вопрос не урегулирован законодательно, понимаете, приравнены, да, добровольцев, которые принимали участие, их приравняли по военнослужащим, проходящим военную службу, где-то получается месяц-полтора тому назад. Вот законодательно все это будет, и все удостоверения вы получите. Здесь просто сейчас механизм отработается, и все будет нормально. Колян вося ноябрын регионса социальнӧй дорйӧм министерство бердын воссис координационнӧй шӧрин. Сэні видлалӧны дзик став юалӧм, мый йитчӧма спецоперацияӧ пырысьяскӧд, налӧн личӧдъяс да отсӧгкӧд. Эм торъя телефон, но кыдзи тыдовтчис, унаӧн весиг оз тӧдны сы йылысь. Диктую для всех номер: 8 912 141 42 00. Еще раз. 8 912 141 42 00. Ӧні видлавсьӧ юалӧм, кыдзи ладмӧдны удж зонъяслы реабилитация удж котыртӧм кузя. Сюда входит блок вопросов по реабилитации, куда тоже все входит, и медицинская, и психологическая, и социальная реабилитация, потому что кто-то уже не может выполнять ту работу, которую он выполнял ранее до СВО, соответственно, это и своевременно понять, чем человек хочет заниматься, предоставить бесплатное, естественно, обучение и подбор рабочего места. Вот это сейчас нарастающим идет комом, и ясно, что это будет по мере приближения к победе и по возвращению ребят, это будет очень большой объем работы. Поэтому начинаем это тоже отрабатывать. Боецъяслы, рӧдвужлы медицина отсӧг сетӧм чорыд дӧзьӧр улын. Эм кӧ тайӧ туйвизьӧн мытшӧдъяс, тшӧтш колӧ шыӧдчыны регионса социальнӧй дорйан министерствоӧ либӧ Минздравӧ. Челядьӧс оз жӧ вунӧдчыны. Таво спецоперацияӧ пырӧдчысьяслӧн быдтасъяс вермасны гожйысьны саридз дорын, республикаса лагерьясын. Татьяна Супряткина, Артём Соколов, Юрган телеканал. Казьтыштам, Комиын военнослужащӧйяслы эм торъя отсӧг, найӧ оз вештыны транспортысь вот 2021-ӧд — 22-ӧд воясӧ. Стӧчмӧдам, ӧти машина вылӧ, кодлӧн двигательыс 150 вылысь абу унджык. Мобилизуйтӧмаяслӧн медводдзасянь 11-ӧд классӧдз велӧдчысь челядьӧс школаын вердӧны дон босьттӧг. Оз ков вештысьны детсадысь. Январь медводдза лунсянь содіс субсидия личӧд босьтысьяслы, социальнӧй биару нюжӧдӧм вылӧ сетсьӧ 75-сянь 100 сюрс шайтӧдз. Сыктывкарса администрация йитчис «Мам, посылка» акция дорӧ. Чукӧртӧмсӧ сюйисны Айму дорйысь лунлы. Вежонӧн артмис дасьтыны матӧ 100 кӧрӧб. Бур зільӧмӧ йитчисны банкир, гостиница бизнес кутысьяс, страхуйтысь, вузасьысь и юркарса олысьяс. Это предметы личной гигиены. Тайӧ ставыс, мый колӧ: дыр кад видзан сёян, юмовторъяс, печенье, кампет. И ми аттьӧалам став котыр, мый петкӧдчӧны акцияын, уджалысьясӧс, йӧзӧс. Посылкаяс ысласны республикаса аньяс котырӧ. Сэні мӧвпалӧны сигӧртны чукӧртӧм куим лунӧн. Февраль 15-ӧд лунӧ машина мунас передӧвӧйӧ. Оружие йылысь найӧ тӧдӧны ставсӧ. Воскресенньӧ ассьыныс профессиональнӧй гаж пасйӧ Росгвардиялӧн лицензия сеталан юкӧн. Буретш найӧ кывкутӧны, вермас-ӧ морт видзны оружие. Гаж водзын зільысьяс висьтасисны кольӧм вося удж йылысь. Кыв сета Павел Королёвлы. Республикаса 33 сюрс олысьлӧн эм оружие. Налӧн ки вылын матӧ 66 сюрс оружие. Но сыӧн вӧдитчан лэдзан документъяс босьтны абу кокньыд. Таӧдз эз кут позьны сійӧс ньӧбны ӧткымын статья серти мыждӧмаяслы, дурмӧдчан тор да код юрӧн катайтчыны радейтысьяслы. Содтісны колана арлыдсӧ. Ставсӧ тайӧ вынсьӧдісны странаса велӧдчанінъясын лыйсьӧм бӧрын. Кыдзи висьталӧны оружиеӧн вӧдитчыны лэдзан регионса шӧринын, корӧмыс ӧні вывті уна. Но эмӧсь и кокньӧдъяс, торйӧн нин справка босьтӧм серти. Ӧні найӧс босьтӧм да вайӧм могысь ёна жӧдзны оз ковмы. Я вижу прям существенную разницу в упрощении именно вопросов получения. Оружиесӧ босьтны лоис кокньыдджык, но йӧзсӧ зэв стрӧга та водзын видлалӧны. Шуам, водзті ружье позис босьтны 18 арӧссянь, а ӧні сӧмын 21-сянь. Нӧшта водзын уна заряда ружье позис мытшӧдъястӧг ньӧбны, а ӧні колӧ оружиеӧн вӧдитчан кык вося стаж. Тавосянь госуслуги пыр шыӧдчӧмысь оз нин кутны чинтыны пошлиналысь донсӧ, а регистрируйттӧм оружие вайӧмысь кутасны ошкыны унджык сьӧмӧн. Вежсьӧмыс уна, ӧткымыныс йитчӧма и мобилизуйтӧм войтыркӧд. Граждане, владеющие оружием, которые призваны по мобилизации, имеют право сдать оружие. Мобилизация серти служитысьяс вермасны сдайтны ассьыныс ружьесӧ миян шӧринӧ либӧ полицияӧ, а служба помасьӧм бӧрын бӧрсӧ босьтны. Та дырйи стажыс тіян кутас мунны водзӧ. Кыдзи тыдовтчӧ, оз ставныс кывкутӧмӧн вӧдитчыны оружиеӧн. Шуам, кольӧм во росгвардеецъяс мырддисны йӧзлысь матӧ сюрс да джын оружие, индісны матӧ 700 штраф, а йӧзыс вайисны 100 гӧгӧр ковтӧм оружие. В 2022 году был выполнен огромнейший объем задач именно по оружию. Кольӧм во пӧртӧма олӧмӧ зэв уна мог. Сідз, Россияса президентлӧн индӧд серти ми видлалім 32 сюрс оружиеӧн кутысьӧс. Та дырйи ёртасим МВД да ФСБ-кӧд, ставсӧ артмис вӧчны. Бӧръя кадӧ Комиын регистрируйтӧм оружиекӧд неминуча йылысь гежӧда кывлан, и тайӧ торйӧн нин бура петкӧдлӧ тайӧ тэчаса зільысьяслысь уджсӧ. Павел Королёв, Алексей Паршуков, Юрган телеканал. Сыктывдін районса Часын восьтісны Айму вӧсна Ыджыд тышын пӧгибнитӧмаяслы памятник. Та кадӧ важ бӧрсяыс дӧзьӧритӧны велӧдчысьяс. Выль мемориалыс сикт шӧрын, администрация дорын. Доныс 600 сюрс шайт, народнӧй бюджет серти. Мы меняли эскизы, уточнялись фамилии. Ми вежим эскизъяс, стӧчмӧдім овъяс, списокъяс йӧзӧдім ӧтуввезйын. Рӧдвуж вермисны видзӧдлыны, мыйкӧ вежыштны. Сэсся лои вӧчӧма заказъяс. Ставнас 364 ов, ставыс пӧгибнитісны фронт вылын. Печораса 10-ӧд школаын мӧвпалӧны вӧчны вермытӧмаяслы торъя каянін. Сы отсӧгӧн лоас судзсянаӧн бассейнӧ веськалӧм. Ӧні варчанінӧ волӧны матысь 150 велӧдчысь. Печораысь Алёна Терентьева. Ва вылын урокъясысь 10-ӧд школаын некод оз ӧтдортчы. Инструкторъяс велӧдӧны челядьӧс уявны. Ва пиын налӧн вир-яйыс вынсялӧ, тушаыс нюжалӧ, веськӧдчӧ. Уялӧм ёнмӧдӧ сьӧлӧм, тыяс да вир сӧнъяс. Да и саридзын сэсся купайтчыны оз ло яндзим. Я раньше не могла даже нырять, я боялась очень. Меня научила бабушка. Сначала сказала: «Руки вперёд», а потом надо гребсти. Вот так. Дасӧд школа Печораын дзик ӧтка, кӧні эм бассейн. Восьтісны 35 во сайын. Тайӧ каднас ёна нин важмис. Йиркыс воис шогмытӧм выйӧдз. Та вӧсна ремонтыс лоис медбур козинӧн юбилей кежлӧ. Мы всегда стараемся, когда какие-то нюансы, если по какой-либо причине закрывается бассейн. Ми век зілям, мыйкӧ кӧ лоас, бассейн тупкывлӧны, ставсӧ ӧдйӧ дзоньталам да бӧр восьтам. Ӧд тайӧ миян бассейн, челядь радейтӧны сійӧс, миян дорӧ волӧны весиг мӧд кар помсянь. Бассейнӧ шӧркодя луннас волӧ 150 морт. Первой сменаӧ ичӧт челядь да школаса велӧдчысьяс. Мӧд сменаӧ семейнӧй шойччан кад. Бать-мам уялӧны ӧтлаын челядьыскӧд. Мы гордимся то, что в нашей школе есть бассейн. Ми вермам ошйысьны, мый миян школалӧн эм бассейн. Миян став челядьыс кужӧны вартчыны. Оз быд семья вермы вайӧдны кагасӧ карса бассейнӧ. А тані сылы ставыс позяна, велӧдчӧ уявны. Тайӧ и кагалӧн дзоньвидзалун. Торйӧн велӧдӧны уявны омӧль дзоньвидзалуна челядьӧс. Инструкторъяс уджалӧны быдӧнкӧд торйӧн. Ӧні школаын кӧсйӧны ньӧбны бассейнӧ подъёмник да нӧшта корны дон босьтӧг уявны вермытӧмаясӧс. Алёна Терентьева, Алексей Корчма, Артём Соколов, Юрган телеканал, Печора. Кыдзи колана ногӧн дӧзьӧритны сьӧкыда висьысь морт бӧрся? Та вылӧ воча кыв сетасны торъя урокъяс дырйи, мый нуӧдӧны юркарса социально реабилитация шӧринын. Кывзысьяслы петкӧдлӧны весиг, кыдзи бурджыка лӧсьӧдны жыр, кӧні куйлӧ висьысь морт. Наталья Муравьёва стӧчмӧдас. Кыдзи кужӧмӧн котыртны сьӧкыд висьысь бӧрся дӧзьӧр? Та велӧдӧны Сыктывкарса социально-реабилитационнӧй шӧринын. Коймӧд во нин тані уджалӧ торъя школа. Волӧны курсъяс вылӧ висьысь йӧзлӧн рӧдвуж да найӧ, коді кӧсйӧ мыйкӧ выльтор тӧдмавны. Допустим, человек получил инсульт. Шуам, мортлӧн лоис инсульт, сійӧ оз ветлы. Колӧ кужны сылы отсавны, чеччыны либӧ прӧста бергӧдчыны. А тэ та йылысь нинӧм он тӧд, и кыдзи отсавны он куж. А психолог вермас гӧгӧрвоӧдны, кыдзи асьтӧ кутны. Занятие нуӧдӧны дон босьтӧг кык вежонӧ ӧтчыд, рытъя кадӧ. Мед унджыклӧн вӧлі позянлун волыны, а кор уна кӧсйысь шыӧдчӧ, сэки занятие нуӧдӧны содтӧд лунӧ. Весиг корсюрӧ дистанционнӧя консультация сетӧны. Нужно не бояться и не стесняться обращаться. Оз ков повны шыӧдчыны отсӧгла службаясӧ специалистъяс ордӧ. Найӧ отсаласны быд юалӧмын, быд мытшӧд венӧмын. Позьӧ и отсӧг корны, шуам, волонтёръяслысь, общественнӧй котыръяслысь. Занятие нуӧдӧны некымын туй визьӧд: психологическӧй отсӧг, гигиена, реабилитация нуӧдӧм. Ставыс тайӧ медъёна колӧ сьӧкыда висьысьӧс видзигӧн. Не все же, конечно, приспособлены помещения для того, чтобы лежачий больной был. Кодкӧ куйлӧ диван вылын и сьӧкыд сійӧс вӧрзьӧдны, позьӧ видлыны сідз шусяна вильыд рукав. Эм простыняяс, позьӧ вольсавны крӧвать вылӧ, зэв шыльыд и кокня позьӧ вежны. Воысьяслы весиг петкӧдлӧны, кыдзи кужӧмӧн лӧсьӧдны висьысьлысь жыр. Очень важно, например, чтобы... Медшӧрыс, мед крӧвать дорын вӧлі тумбочка, светильник, мед позис быд здукӧ би включитны, и мед став коланаыс куйліс ки улын. Но та кадӧ, кор дӧзьӧритан висьысь морт бӧрся, оз позь вунӧдчыны ас йывсьыд. Ӧд мудзӧм вӧсна и дзоньвидза мортлӧн вермас вын-эбӧсыс дзикӧдз бырны. Наталья Муравьёва, Ксения Лосева, Алексей Паршуков, Юрган телеканал. Пыр унджык ас вылӧ уджалысь пес заптысь окотитӧны босьтны республикаса субсидияяс. Канмусянь отсӧг сетас позянлун пыр могмӧдны йӧзӧс пескӧн, и сьӧд бизнес вермас уджавны сувтлытӧг. Стӧчджыка Елена Хозяинова. Николай Зибаревлы кӧкъямыс куб ковмас аслыс поткӧдлыны да тэчны сарайӧ, но татшӧм чуркаясӧн артмӧ донтӧмджык. Машинаыс сувтіс пенсионерлы сизим да джын сюрс шайт. У меня три печка вон, четыре комнаты. Менам куим пач, нёль жыр, колӧ куим машина, ӧтисӧ вайисны нин, регыд мӧдсӧ ваясны. Комиын стӧчмӧдӧма чорыд ломтаслысь донъяс, индӧ республикаса правительство. Льготаӧн вӧдитчӧны 12 районын, колӧ сӧмын подулавны, мый ломтысян пачӧн. Население приходит с документами, с домовой книгой, с паспортом БТИ. Локтӧны документъясӧн, домовӧй книгаӧн, БТИ паспортӧн. Ми сетам справка, найӧ сёрнитчӧны предпринимателькӧд, а сэсся налы мынтам субсидия. Быд во муниципалитетъяс чукӧртӧны шыӧдчӧмъяс, и республикаса бюджетысь налы торйӧдӧны субвенцияяс, мынтыны ломтас заптысьяслы. Талун кежлӧ Сыктыв районын поткӧдлӧм песлӧн медся ыджыд доныс ӧти да джын сюрс шайт ӧти кубометрысь. Гӧгӧрвоана, ломтас заптысьяслӧн уджыс донаджык сувтӧ. Та вӧсна республика отсалӧ татшӧм бизнесменъяслы. Все мы прекрасно понимаем, что себестоимость, да, заготовки дров, производства пеллет, брикет, она намного больше, чем установлена Республикой Коми. Ми зэв бура гӧгӧрвоам, пес заптӧмлӧн ас доныс вылынджык, пеллетъяс да брикетъяслӧн нӧшта вылынджык. Та вӧсна республикаса бюджетын торйӧдӧма татшӧм уджалысьяслы субсидияяс, тадзи и ышӧдам предпринимательясӧс. Сыктыв районын таво субсидияла шыӧдчис нёль предприниматель, бӧръя воясӧ тайӧ рекорд. Татшӧм жӧ серпас Луздорын да Сыктывдінын. А Княжпогост районса веськӧдлысьяс татшӧм льготаӧн оз вӧдитчыны, бизнеслы компенсация оз мынтыны, и татчӧс йӧзлы чорыд ломтас сувтӧ ёна донаджык. Елена Хозяинова, Виктория Палкина, Иван Богомолов, Сыктыв район, Юрган телеканал. Печораса гимназия социальнӧй партнёр отсӧгӧн ньӧбисны физика кузя лыдпаса лаборатория да содтӧд эмбур «Точка роста» жыръясӧ. Тӧдӧмлунъяс босьтӧны пыр унджык ныв-зон, а водзын олимпиадаясын да петкӧдчӧмъяс, странаса вылыс тшупӧда велӧдчанінъясӧ пырӧм. Аппаратура оз дзик пыр уджав, но том туялысьяс аддзасны да бырӧдасны тырмытӧмторсӧ. Тӧдӧны, кыдзи уджалӧ механикаыс. Отсалӧны челядьлы математика да физика кузя тӧдӧмлунъяс. Пӧртӧны олӧмӧ теория. Ӧтиӧд номера гимназияын «Точка роста» восьтісны 2020-ӧд вося сентябрын. Чайтсьӧ, татшӧмӧн и колӧ лоны ӧнія школалы. Тані челядь пырӧдчӧны научнӧй уджӧ, кольччӧны и урокъяс бӧрын. Гимназиялӧн эм ӧнія кадся оборудование. Шуам, физика дырйи опытъяс да лабораторнӧй уджъяс вӧчӧны цифровӧй приборъясӧн. Например, вот датчик температуры позволит нам измерять более точно температуру. Шуам, температура позьӧ муртавны дзик стӧча лабораторнӧй уджъяс дырйи. Таӧдз татшӧм позянлуныс эз вӧв. Гимназиялы отсалӧны социальнӧй партнёръяс: квадрокоптеръяс, роботъяс, 3D принтеръяс. Та йылысь вермылісны куш мӧвпавны. Тані эскӧны, ӧнія техника ышӧдӧ велӧдчысьясӧс тӧдмавны унджыктор. Сідзкӧ, и велӧдчан тшупӧд лоас вылынджык. Гимназистъяс асьныс зільӧны вӧчны туялан уджъяс. Благодаря финансовой поддержке мы приобрели. Отсалісны сьӧмӧн, ми вермим ньӧбны цифровӧй лаборатория физика урокъяслы. Кабинет лӧсьӧдім, судзӧдім фрезернӧй станок, мукӧд приборъяс. Найӧ отсаласны сӧвмӧдны челядьлысь тӧдӧмлунъяс, кужӧмлунъяс. И дерт, профориентация лоӧ. Водзджык гӧгӧрвоасны, мый кутасны вӧчны верстьӧ олӧмас. Гимназияын пӧртӧны олӧмӧ «Аскиа олӧмӧ билет» уджтас. Ӧкмысӧд класса велӧдчысьяслы нуӧдісны тест, кодлы мый ёнджыка кажитчӧ, мый налы лӧсялӧ. И лоас-ӧ кутшӧмкӧ профессия коланаӧн во вит мысти. Кодсюрӧ ветлісны нин практика вылӧ Печораса промышленнӧй-экономическӧй техникумлӧн лабораторияӧ. Тӧдмасисны медикъяслӧн да сварщикъяслӧн уджӧн. Ӧні республикаын поводдя йылысь. Воркутаын лоас 6 градус кӧдзыд, неуна лымъялас. Интаын термометръяс петкӧдласны 4 градус нольысь улынджык, неуна лымъялас. Усинскын термометръяс вылын 5 градус кӧдзыд, лымъялас. Печораын, Вуктылын да Чилимдінын лоас дзик ӧткодя, 4 градус кӧдзыд, неуна лымъялас. Ухтаын термометръяс петкӧдласны 5 градус нольысь улынджык, неуна лымъялас. Косланын лоас 3 градус кӧдзыд, неуна лымъялас. Мылдінын лоас 5 градус нольысь улынджык, неуна лымъялас. Кулӧмдінын термометръяс петкӧдласны 4 градус кӧдзыд, неуна лымъялас. Абъячойын да Сыктывкарын лоас дзик ӧткодя, 3 градус нольысь улынджык, неуна лымъялас. И тайӧ вӧлі бӧръя юӧр. И тайӧ вӧлі бӧръя юӧр. Став бурсӧ.